Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzø̀ròng laq tuq dá vlǿmshì we kv́mnøt ní Vkàngpè Yesu kaq svng vjú èrøt we taq jø̀ngjǿng ni jó lúne, dvbān lún nø dvbù nøtshø̀m lúnlv́m v̄le wa nø dvkv́me. Mako dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 21 kèní 43 vdùng taq Yeruí angcè mè kaq dvbānlv́m dvpvt Yesu kaq goò we nvng 12 nǿngdøp shvwi vyø̄ we svmaré mè dvbānò we dang, Yesu nø yapà svng gùngshí taq vrá léshì ráì nø tìnúng shvnvng shini v́l dv̀ng wa ke vsvng loksuk nø ang yv́ng svng kø̀m ráì. Wekvt Yeru wa tǿò we júrøt chø̀m øpshú tiq pè dì ráì nø ang hí shvnvng kúngkupshì sórí ang svng mvdø̀ng mvdaq røtnò nø ngàcè mè nø shaq dvtlv́m dv́nshìe. Ang zǿm lung nø cúnshì lúnlv́m dvpvt nà èdi ra nø ang mvdv̀m wv̄r èhapshì ra wv̀ng røt nímshø̀nge a lòe. Wervt Yesu nø ang mèpvng dìá mì vsvng loksuk rìí gø Yesu mèpvng cà nò nø ang svng shvgø ratna 12 nǿngdøp shvwi vyø̄ nø zā we svmaré tiq mè gø vbáe. Ang nø v́lāò dv́ngte shvngbe behøq zì shvra mvme gǿí zì wáāò nìgø mvbān dvshàshà zāe. Yesu móng a ngí tá bǿà nø vsvng loksuk dvhø̀hø̀ shvløtshì ráì weí mèpvnglap kèní Yesu bèlaq svng shupmòe. Kadø íe wani ang nø ngàí ang bèlaq svng wa shup lú nò nøng gø ban longe wa dvda mòe. Wela ngí ni ang shvwi vyø̄ lòng nø vtv̄ngá mì nø ang góng taq zā lòng gø zǿmá mì we dǿmshì bǿì. Yesu nø ang góng kèní jon nònggùn būngá mì we svng chàng dǿmshì bǿì nø vsvng loksuk dvhø̀ø wv́rposhì sórí ngà bèlaq svng kagǿí èshupme wae. Wekvt koqcv́nrìí ang svng vsvng loksukí nà svng shègøl we nàí gø èyà ngò ke kagǿí èshup we nø kadøwa lvsháì ni a lòe. Inìgø Yesuí ang svng shup bǿà gǿ svng yv̀nglv́m dvpvt gògòr svng dvjaqòe. Svmaré we mè nø ang góng taq baná mì we svng sháshì bǿì rvt svre vdv̀n sórí dì ráì nø ang mv́rdv̀ngø kúngkupshì sórí kadø íá mì we shvngbe dvtáòe. Yesuí ang svng ngàcè mèá nà kv́mnøt ní nà svng dèban bǿì. Pamvrà èlo nà zøtna lòng laq zǿmv̄m a lòe. Vpǿì we nv̀mchv̀ng ma 12 nǿngdøp shvwi vyø̄ nø zā we dvshà mvhøt vhǿ mò we svmaré mè nø wekvt chàng zǿmá mì nø gvray dvgùng shvri ngòe wae. Wepadø nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ lvpat taq gø yadø í we vna zø̀nglì rì mø̀í ni nøt mvbyolv́m angpv̀npv̀n rì vhǿm vdura dvgvp vlǿmshì we kv́mnøt taqkèní Vkàngpè Yesu kaq tvleshì røtnemshì nø pvlàcè kv́mnøt shagúng kùngà lushì laq lú ni. Vrá nø zv̀n dvtut èyà ngò dvgvp Yeru angcè mè dvzunaò we dang yv́ng lúnshìe. Ang wedø shø̀n la ngí júrøt chø̀m øpshú pè chø̀m kèní vsvng dì ráì nø nvcè mè shìá mì shvrapè svng dvshá mèwani a lòe. Angmaq shø̀nkà svng Yesuí tá bǿà chàng júrøt chø̀m øpshú pè svng mèsvreni kv́mdv̀ng èwa a lòe. Angí Piter, Yaku nvng Yaku angnv̄m pè Yohan svng wà shø̄ lò nø júrøt chø̀m øpshú pè chø̀m svng angmaq tuq ráì nìnø vsvng vhaqshì we nvng ngø̄ nø rv̀ngzv̄ng wa we svng angí yv̀ng bǿà vdùng svng gòngá mì ke angí werì svng pàwá nahaqshìnøng nø èngǿnønge ma cv̀mré mè nø shì we mø̀í yøp we lè íe a lòe. Wekvt angmaqí ang svng vhø̄ò nø zèrkeòe. Inìgø angmaq shvngbe svng dvka ngò dá ngí cv̀mré mè angpè angmèó ang nvng tiqdø dì ráì rì svng shø̄ lò nø cv̀mré mè vyà lò yv́ng gòngá mì. Angí cv̀mré mè wàrzø̀ mò sórí dali dagum a lòe. Yakà nø cv̀mré mèá ngàí vlvtnøng èkungshì wa kà íe. Cv̀mré mè nø wela ngí ni zøtkungshì nø die. Angmaq vtv́ng kèní dádv̀ng wàá mì. Ang nø 12 nǿng ram í dá rì. Yesuí yalòng dang kagǿ svng gø màdvtalv̄m angmaq svng dvká mòe. Vrá cv̀mré wemè svng v́mpà zílv̄m dvká mòe. Vpǿì we nvmchv̀ng ma